Амыр-менди, эргим тыва дылдыг, төрел тыва чонум, мээң эргим чонум. Бөгүн база-ла «Чон аразында кижи» деп дамчыдылгавысты уламчылап эгелээрин чөпшээреп көрүңер. Бөгүнгү чалап алган аалчым база бир тускай солун. Ол кым дизе, мен силерге таныштырып берип көрейн. Мында чедип келген аалчымның болза солун ажыл-агыйы болгаш, ооң бодунуң хууда амыдыралы болгаш, амгы үеде аныяк өскеннерге кандыг үлегер-чижек берип, бодунуң бодал-сагыжында кандыг дүвүрээшкиннер, бодалдар бар турган деп билип ап көрээлиңер, чонум. Ол кым дизе, Сарыглар Евгений Викторович мында аалдап чедип келген, Тыва Республиканың улустуң хөөмейжизи, Тываның үндезин культураның төвүнүң ажылдакчызы, Тыва национал оркестрниң хөгжүмчүзү. Бо мында чедип келгенге дыка-ла өөрүп, амырап тур мен. Чедип келгениңер дээш улуу-биле четтирип тур мен. Эки хүннүң мендизи-биле, чалааныңар дээштиң улуу-биле өөрүп четтиргеним илередип тур мен. Бөгүн ам «Чон аразында кижи» деп дамчыдылгавыстың база ам тыва дыл, үндезин тыва дылывыс, үндезин, орус дыл-биле чугаалаар болза, культура дээр уран чүүлдүң дазылынга кандыг шаптараазыннар, кандыг бергедээшкиннер азы бистерге ам черле ханывыста, дөзүвүсте, сөөгүвүстен эгелээштиң, ам тейивистен эгелээштиң, кудай бажывыска чедир дээштиң ам хөөмей-сыгыдывыс, игиливис дээштиң, хөгжүмчү айылгалаш черле артып-даа калган-даа болза, сагыш-сеткиливисти дүвүредип чоруур айтырыглар дугайында бөгүн шиитпирлеп чугаалажып көрээли дидим ам. Бир дугаарында мындыг айтырыг бар. Ам черле ам бистиң ам бо дамчыдылгавыстың черле ам хоойлу-дүрүмү бар. Черле ам айтырар бис: төрүттүнген чериң, чер-иең, кайы аймактың угундан салгап келген сен, ам черле кайы кожууннуң төлү болуп турар сен? Мен болза төк дээш төрүттүнген черим болза Тываның база бир каас-чараш булуңнарының бирээзи, Барыын-Хемчик кожуунга төрүттүнген мен. Барыын-Хемчик чурттуг мен. Черле төргүл-төрелим, кырган ада-иемниң чурттап чораан чери Барыын-Хемчик кожууннуң Ак деп улуг хемниң бир адыры Баян-Кол деп хемге чурттап чораан. Ам-даа төргүл-төрелим-даа чурттап чоруур. Баян-Кол, Актың Баян-Кол дээр. Бо Тывада Баян-Кол деп хемнер чогум бо Кызыл чоогунда-даа бар. Ам ол Кызыл суглуг Баян-Кол дээш. Ам бистиң чурттап чораан черивис, чурттап чоруур черивис болза Ак, Муңгаш-Ак дээш, ынчаар ол Манчүрек хемнер-биле ынчаар кожалаштыр агып чыдар бедик даглардан шурап баткан Баян-Кол деп хем чурттуг кижи мен. Кырган-адамның ады болза, Тывада болза ат-сураглыг улуг дарган чораан Сарыглар Болат Төктүг-оолович деп кижиниң уруунуң оглу кижи мен. Ынчап кээрде ам ол дарган кырган-ачамның ачызында база хөөмей-сыгытты сонуургаар, чажымдан тура кырган-ачам биске каргыраалап, хөөмейлеп чораан болгаштың, мээң ол дыңнап чораан кулаамда, иштимде сиңген, ынчааштың бодум черле ынчаар хөөмей-сыгытты сонуургаар болганым черле ында чылдагаан-на бар боор деп бодаар-дыр мен. Оон мындыг айтырыг бар ийин, Сарыглар. Хөөмей-сыгыттың, ханам, бистиң интернет четкилеринде бижип алган сээң дугайында, хөөмей-сыгытты 6 харлыг тургаш сонуургап эгелээн мен дээн, ынчаар бижип каан болгай сен. Чогум сээң ада-өгбең, доолу улуг өгбелериңден тура хөөмейлээр, сыгыртыр улустар турган бе? Чок, кырган-ачам ханам чаа чугаам ышкаш, ол кырган-ачам черле каргыраалаар, хөөмейлээр турган. Оон өске төргүл-төрелим адын иштинде чогум дыңнаваан мен. Колдуундан тура кырган-ачам сугга-ла чажымдан тура өзүп келген болгаштың, өгге өскен болгаштың, чаа дыңнап өскен мен. Боду ус-шевер дарган чораан болгаштың, хомус деп хөгжүм херекселин база кылыр, чүгле хомус эвес. Бо ана аъттың дериг-херексели, эр кижиниң оттук-бижектиң дериг-херексели, кыс кижиниң каасталгаларын шуптузун кылыр турган, ат-сураглыг дарган чораан. Ынчаштың хомусту база меңээ кылып берген турган, бичии турумда-ла. Оттук-бижээм база бар, кырган-ачамның кылып кааны, ам-даа эдилеп чоруур мен. Кырган-ачам бистиң аравыстан 1994 чылда чорупкан-даа болза, аъдының бажы хоя берген-даа болза, кылган эт-херекселин ам-даа эдилеп чоруур мен. Кырган-ачамның бодунуң ажылдап чораан, дарганнап чораан эт-херекселин база шыгжап алган, бодумда ам-даа кадагалап чоруур мен. Ам ачаңар база дарган бе? Чок, ачам дарган эвес. Ыраажы, хөөмейжи-даа эвес база ындыг. Ол таладан ындыг элээн ырак. Кырган-ачамдан келген. Тала болуп тур. Ийе. Черле канчаар дижик, кандыг-даа болза кижиниң салым-чолу, кижиниң ажы-төлүнүң ажы-төлүнден салгал чедер-ле болгай але, кижиниң. Ийе. Шыдаар ол хөөмейлээр, сыгыртыр, азы артист, азы бистиң бир-ле спорт талазы дем болза салгалдан салгалче дораан дамчывас болгаштың, салгалдан артап дамчыыр-ла болгай. Ындыг болуп болур. Ынчангаштың чугааңга бүзүреп артар ийик-тир мен. Оон мындыг айтырыг бар, Сарыглар. Ам черле билир, ам каш ажы-төлдүг сен бо амгы үеде? Мен үш ажы-төлдүг мен. Ийи кыстыг, бир оолдуг мен. Ындыг болза кижи өзүп чедер болгаш артар ийик-тир сен. Дем ам бо амгы үеде бистиң бо хөгжүм талазында болза ам тыва хөгжүм, тыва дылывыс, үндезин тыва дылывыс, үндезин тыва хөгжүмүвүс, хөөмей, каргыраа, сыгыт дээш янзы-бүрү бистиң хөгжүмнеривис бар-ла болгай. Амгы үеде бистиң бо хөгжүмге шаптыктап турар, амгы үеде аныяк-өскеннерге шаптыктап турар, ол тыва чаңчылды дедир эгидип алырынга кандыг шаптык чоруп турар? Бо амгы үеде, амгы үеде интернет четкилери-даа бар-дыр, аңгы ындыг көрүлделер, бир аңгы амгы үениң сонуургалы бир аңгы, бир чамдык аныяктар. Ам бо амгы үениң аныяктарынга өөредирге кандыг ындыг шаптыктаашкыннар, бергедээшкиннер бар болур-дур? Эң-не кол бо үе-шагның аайы-биле, бо үе-шагы дыка дүрген өскерлип турар болгаштың, эң-не кол шаптараазын дээрге-ле бо интернет, улуг интернет четкизи деп бүдүн делегейни хаара тудуп турар ындыг сайзыраңгай чүүл бар. Ам ону шын ажыглаар болза, чогум шаптыктаашкын эвес, харын-даа дузалаар ужурлуг чүве. Ам улус чок херек ужурлуг чүвелерин-даа хөй ажыглап ойнап турар. Чурук-даа, кино-даа, чүнү-даа, улустар аразында чугаалажырда-даа чүгле телефон, интернет четкизин таварыштыр чугаалажыр. Кожа чаңгыс бажыңның иштинде оргаш, дуу өрээл, бо өрээл аразында оргаш база интернет таварыштыр чугаалажып орар боор аан. Ам ооң мурнунда аныяк-өскеннер бо даштыгаа ойнап, бөмбүк туткаштың футбол ойнап, аңгы-аңгы оюннарны ойнаар турган болза, ам ындыг оюннар безин чоорту чидип бар чыдыр, шупту интернет таварыштыр. Ам ону шын ажыглап турар улустар база бар аан, аныяк-өскен бо шагда. Бо ам бо мээң уругларымның үези уругларны көөрге, интернет таварыштыр ажыл-хожулду-даа кылып турар апарган, акша-көпеекти-даа интернет таварыштыр ажылдап турар, боттары бодун хандыртынып турар апарган аан. Ам улустуң хөй кезии анаа хоозун херек чок чүүлдер көөрүнден хөй үезин чидирип турар аан. Дээрге дыл, дылдың чидип бар чыдары деп улуг айыылы база бар, чүге дээрге интернет таварыштыр улустар чагаалажырда база сөстерни кыска-кыска кылдыр кызырып каапкан, дыр-быр-тыр дээштиң кызырып кааптарга, ону кезек аныяк-өскен ол дылды база дыка эки билир апарган аан. Ол дээрге дылды бар. Дыл тыптып келди-ле, ийе. Сн-мн дээштиң аан. Кайы хире чырыптыр сн-дир, сн-сн-мн деп каарга, ону билир болуп турар. Билир болуп турар. Мен база билбес але. Чамдык черлерде сөстер бижиирде саннар кылдыр-даа бижип, үжүк сан, үжүк сан кылдыр бижип кааптар, ону билип турар болуп турар. А бо кижи болза кижи чүдек мынча дээштиң сайгарып чадай бээр аан. Ам ынчангаштың анаа чиңгине тыва дылывыс бо хоорай черлерге, бо ылаңгыя бо Кызыл хоорайда дылывыстың чидип бар чыдары-даа улуг айыыл болуп турар ийин. Ам бо бистиң уругларывыстың уруглары тыва дылын шуут билбес апаар чыгыы деп айыылды мен дыка мынчаар иштимде эскерип, сагыш аарып, мынчаар көөр кижи-дир мен. Ынчангаштың аргалыг-ла болза, аныяк-даа өг-бүлелер ажы-төлү-биле бажыңынга шуут аргалыг болза, оода-ла бажыңынга шуут черле тыва дылынга чугаалажып турар болза эки, тывалажып чугаалажып турар болза эки. Тыва номнарны, тыва тоолдарны, Бокту-Кириш, Бора-Шээлей, бо тыва ёзу-чаңчылдар деп номнар-даа бар. Шуут ном деп чүве шуут чидип бар чыдыр аан. Чок болза шуут интернеттиң четкилеринде, шуут аңгы-аңгы четкилерде шуптузунче тыва номнарны тырттырып каан, ол бижип каан-даа хевирлерин, оозунда номчуп каан-даа хевирлерин чаар, аудио, видео кылдыр чаар, чок болза хөйү-биле чаар ындыг ажылды база кылыр болза эки деп бодаар мен. Чүге дээрге интернеттен улустар канчаар көрүп оргаштың, ону база сонуургап көрүп турар кылдыр аан. Үлегер домактар, тыва чаңчылдар, колдуунда тывызыктар. Бис национальный, бо бистиң бо национал оркестривис-биле хоорай иштинге концерттер, оюн-көргүзүглер кылгаштың, чамдыкта школаларга база оюн-көргүзүглерни үндүрүп чеде бээр бис. Ынчангаштың аңгы класстарга-даа база ужуражылгаларны эрттирип, ындыг ажылды база кылып турар бис. Ынчангаштың чамдыкта Шагаа үезинде школаларга баргаштың, хамык чүвелер тайылбырлап чугаалаарга, ол тыва класстарның өөреникчилери чамдыкта шуут утказын безин билбейн баар таварылгалар бар боор чүве ийин. Хөгжүм херекселдерин база колдуунда таныштырып турар бис, игил деп хөгжүм херекселдер, бызаанчы, дошпулуур, хомус дээш, бар-чок ойнап турар хөгжүм херекселдерин шуптузун тайылбырлап көргүзер бис. Оон үлегер домактар, шуптузун тайылбырлап, мынчаар өөредиривиске, чамдыктары билбес боор аан. Билир улустар дыка эки шуут тайылбырлап, дээрге айтырыглар салырга, дыка эки харыылап турар, олар база дыка өөрүнчүг. А бо бичии класстарның ажы-төлү колдуунда тывалашпас, аразында-даа, өг-бүлезинде-даа орустажып чугаалажып турар болгаш ол бо тыва дылын шуут уттур деп барган, ол айыылдан дыка муңгарап чор мен. Оон мындыг айтырыг бар ийин, Сарыглар. Ам бо Тыва төп, бистиң бо Тыва төп бо үндезин ызын, тыва дылывысты, тыва аажы-чаңчылывысты черле харын кылып турар чүве, ийе харын, черле кызып турар. Ынчалза-даа болза бо черле улуг хоорай, харын бо Тывавыс база бичии-де улуг, бичии-де делгем-не, чонувус база көвей элбек-ле болгай. А шуптузун хаара тударда чүгле Тыва төп эвес, база бо янзы-бүрү ниити өөредилге черлеринге база шак ындыг херекселдерниң билиптер хевир чижек ындыг байдал турар ужурлуг чүве. Турар ужурлуг. А мындыг байдал ам чүге турдунмайн турарыл, че? Ам шуут ол айтырыг база дыка берге айтырыг дийин, чүге дизе ында ажылдап турар улустардан база дыка хамааржыр, башкылардан база дыка хамааржыр. Ол ынчан ам бичии чаш бо садик, ясли-садтардан эгелээштиң-не тыва дылын чүвелээр болза эки ийин. Ол улустарга тыва ындыг оода бичии ындыг шактардан аңгылап алгаштың, тывалап чугаалажыылыңар дээн хевирлиг бичии ындыг кезек ындыг кружоктардан-даа болза кылып алгаштың. Черле ындыг школада, садикте ындыг программалыг боор, тускай программалыг боор, оозу өөредир, чаш ажы-төлдү өөредир программа. Черле ол тыва дыл дугайында, тыва чаңчылдар дугайында, тыва үндезин культура дугайында черле бичии шактардан немей, аргалыг болза көвүдедир чүвелеп тургаштың, киирип тургаштың, ол черле бичии чаш улузунга черле нептередип турар болза эки деп бодаар чордум. Ам орус дыл дөмей-ле, бис улуг Россияда чурттап турар болганывыста, шупту бо өөредилге программазы колдуунда орус дылда апарган. Ооң мурнунда бис өөренип турувуста, шаанда математика, алгебра шупту тыва дылга өөренип турган болгай бис. Ам ол чүве чок болгаштың, ам ону билбес аан. Ынчааштың ам ол-ла черлерни бичии эгидип, ындыг-мындыг дээштиң, чамдык школаларда шуут тыва дыл чок болуп турар ийин. Ол черде анаа факультатив дээр, ортап чадаар сен. Ындыг черле кружок ышкаш кылдыр киирип каан школалар бар. Мен шуут ону көргештиң кайгаар чордум. Бо дээрге ам чеже-даа Россияда чурттап турарывыста, Тыва деп күрүне бар шээй, Тыва Республика бар, ийи дылдыг бис аан. Күрүне дылдары тыва дыл биле орус дыл, ийи дыл, ийилээ күрүне дылдары болган соонда, тыва дылды черле салбайн, база шуут аргалыг болза бичии чаш ажы-төлге бичии нептередип киирер болза эки. Оон ыңай мындыг айтырыг бар, Евгений Сарыглар. Бистер ам билир-ле бис, харын ам бо сөстү ам тыва дылга очулдуртунмас сөс-ле, ол аалчыларны ам, келген, соңгаартан, ырактан, даштыкыдан келген аалчыларны хүлээп ап, ам азы олар туризм сайзыралы деп ындыг ажыл база кылдынып турар-ла болгай але бистиң Тыва Республикада. Ам шак ол нептереңгей ол аалчыларны Тываже эккелдирип аарының ам кол аалчыларның сонуургалы болза ам хөөмей, сыгыт, тыва чаңчыл, бо амгы кончуг бо сайзыраңгай үеде болза бичии артык болган шаандагы үеде тываларның амыдыралы кандыг, ол чуртталгазының, боттарының ам-даа амыдырап чорууру, тыва чаңчылын утпайн амыдырап чорууру дээштиң олар сонуургап келир-ле болгай, ындыг але. Ындыг болганда шак ол аалчыларның бо келир сайзыралынга болза бистиң бо амгы үеде харын сайзырал, шупту чүве бар шээй, эки кылып алыр бис, шупту кылып алыр бис деп чугаалажып, домак-сөзү-биле бижип, чугаалажып турар бис. Ынчалза-даа болза Тыва черивиске аалчыларның эң сонуургап келир чылдагааны чүзүнде болуп турар? Тывавыска болза ам делегейниң кайы-даа булуңнарындан аалчылар кээп турар. Доо Америкадан, Австралиядан, Новая Зеландиядан, Индиядан, Европаның шупту аңгы-аңгы чурттарындан, Япониядан. Ам ол чурттарны Тыва-биле деңнээрге, база дыка чараш даглыг, ховуларлыг, даглыг, бедик-бедик сыннарлыг база ындыг чараш чурттар дийин. Бээр чүге келиксээр улус боор дээрге, эң-не бир дугаарында ол улустуң сонуургалы болза бо хөөмей-сыгыт, ооң соонда бо хамнаашкын, хам чүдүлгени дыка сонуургаар боор. Оон Тываның черле арыг агаарын, ол үш чүве ол дийин. Оон бо туризм дээрге-ле ам ол келген улустуң дыштаныр, чараш чүве, чаа чүве көрүп аар дээштиң кээр болуп турар. Ынчап кээрге бисте чаа чүү-даа чок, шупту эрги, чиңгине ол шагдан тура арттырып каан ол чаңчылдарывыс, тыва, ооң соонда бо аалдарда мал-маган тудуп чоруур, бо көшкүн амыдырал, өглерде чурттап чоруур ам-даа малчыннарывыс бар, мал-маган өстүрүп, сарлыкты, ивини, тевени азырап өстүрүп чоруур. Ол хамык чүвени, бүгүнү сонуургааштың келгеш көрүксээр, кол-ла чүве ол болуп турар. Хамнаашкын, хөөмей-сыгыт, ооң соонда бо тыва чоннуң канчаар чурттап чоруурун көрүксээр. Чүге дээрге өске чурттарда ындыг чүве чок аан. Моолда хам барын бар-даа болза, бо Тываның бир аңгы болуп турар чүве ийин. Ам ол хамык бүгүнү, ол тыва аъш-чемни канчаар кылыр, изиг ханны канчаар, эгезинден төнчүзүнге чедир канчаар кылырыл, сүттен кандыг аъш-чемни кылып турарыл, шуут сүттен суг болза эңдерик хамык чүвени кылып турар бис ол хамык чүвени. Мен ам бо чүгле уран чүүлде эвес, мен бодум дооскан эртемим, дээди эртемим кылдыр бо туризм талазы-биле ажылдаар кылдыр ындыг диплом дооскан мен, специалист по сервису и туризму деп турар ындыг специальность мен. Хууда сайгарлыкчы ажылым база бар. Ийе, бодум, ийе, туризм, 2000 чылдан тура-ла бо туристер-биле ажылдап эгелээн мен шагда, ам 25 чыл чеде берген. Ынчап кээрге, оон мен ол черден доозуп алгаштың, туризм талазы-биле өөренгеш, доозуп алгаштың, 2016 чылдан тура Россияның болза Ростуризмге туроператор кылдыр бодун бүрүткеткештиң, ам бо Россияның туроператорлар санында бир-ле дугаар ынчаар «Сай-Хонаш Тревел» деп турар компания кылдыр ынчаар Тываның мурнундан ынчаар ажылдап кирген мен. Ынчааштың бо туризм сайзыралынче база дыка улуг база сагыжым аарып, база ынчаар бодумнуң күжүмнү киириксеп ажылдап чоруур мен. Ынчааштың Тываның каас-чараш булуңнарын, шупту кожууннарын, кайда кандыг чараш черлер барын, ыдыктыг черлер барын улустарга көргүзүп, ынчаар ажылдап чоруур мен. Бо культура биле туризм черле тудуш. Тудуш. Шупту талазы-биле тудуш боор ийин. Туризмге канчаар ажылдаар дээрге албан бо культура-биле албан тудуш боор аан. Оон мындыг айтырыг бар ийин, Сарыглар. Аңгы бодунуң бо хөөмей-сыгыт, хөгжүм-биле, оозун ол бодунуң ам дем чугаалаан ышкаш аалчы хүлээп аар туризм талазы-биле ынчаар ажылдап турар-ла боор сен. Оон өске кандыг бодуңнуң амы-хууда сонуургалың барыл? Чүнү кылып турар сен оон өске? Сонуургалдарым чогумдукка көвей. Чер-делегей кезииринге база дыка ынак мен ам. Аргалыг болдуна бээр аргалар-ла болза, кижи черле бо дириг чораан үезинде хөй-хөй черлерни, аңгы-аңгы черлерни көрүп алган болза эки деп черле. Ол бодал черле дег күштүг кылдыр мээ сиңген. Каяа-даа чорааш, ынчалза-даа бо Тывавыстың ханында ындыг чорду, кижи каяа-даа, делегейниң кайы-даа булуңнарынга чорааштың, чаныксаар боор аан кижи. Шуут өске улустар-даа канчап ынаар өскээр чоруй баар боор чоп, кайгап калбас мен. А бо кижи чорааштың, дег чаныксаар боор чорду. Чеже-даа ындыг каас-чараш черлерге чорааштың, далай кыдыынга, океан кыдыынга, каяа-даа чорааштың, кижи шуут чуртунче дег чаныксаар, ынчааштың ындыг үлегер домак база бар чоп. Тыва кижи чанар дээнде, бөргү-даа уштунуп каарга, хая көрүнмес, ана ала аттыг болза шаап чана бээр ол-ла дээр. Чүге дээрге ол өг-бүлезинге дег ынак боор, ажы-төлүнге дег ынак боор, алган эжинге дег ынак боор. Ынчаш оларын сактыр, дүрген барып чылыг куспаан. Харын аан, бо чиңгине тыва ол чаңчылывыс, чиңгине ол сагыш-сеткил, бодалывыс ам-даа кезээде артып калзын деп күзээр кижи-дир мен. Чүге дээрге амгы үениң кончуг бо сайзырай берген үеде ам тыва кижи бөргү-даа уштунуп каарга, чанып кээр ындыг байдалывыс база харын чиилеп чидип турар деп билир мен. Чүге дээрге байдал база бар. Бар, ийе. Ам ону-даа эгиткеш, канчаар чугаалаар боор ону, кижи бодун боду билбейн, бодунуң бажын боду билир. Канчаарга-даа ам ынча дээр чоп, тыва үлегер домак бар, куш төлү каяа-даа ужар, кижи-даа төлү каяа-даа ажырбас. Ындыг улуг ылгал-даа чок. Ындыг-даа болза, амгы үеде бистиң чаш ажы-төлүвүстүң, бо амгы үеде ам өзер чаш ажы-төлүвүске болза, бистиң бо культура, уран чүүл талазынга шупту, ам бодап турарымга, шупту аңгы бис болуп турар. Тыва хөгжүм бир аңгы болуп турар, «Тыва», ачылар, «Тыва» бир аңгы, ансамбль бир аңгы, театр бир аңгы, шупту тоо быдаргай ындыг аңгы болуп турар ийин культурада. Шак ындыг тос аңгы быдаргай боорга, ол эки болуп турар бе биске, Тыва чуртувуска, кандыгыл? Чок, чогум экизи-даа бар, эки, багай-даа талазы бар, эки-даа талазы бар аан. Ам театр дээрге, театрда болза ам ол шиилер дээрге база бир ол шиини көргүзер, ол ойнаар, ол кижи бодунуң мага-боду-биле хамчыны көргүзүп турар болгаш. База бир аңгы хевир аан. Ам бо хөгжүмчү кижилер дээрге оон база аан, база боттарының аайы-биле ол хөгжүм үндүрүп турар аан. Ам ынчалза-даа кадыптарга база чараш чордуң. Бир катап бо Тываның алдарлыг артизи Сайдаш Монгуш ол шии салган, «Чадаган» деп шиини салырга, бис национал оркестр биле национал театрның артистери шупту катчып алгаштың, ол бүгүнү шупту каттай ойнап күүсеткеш, каттай тургускаш кылырывыска дыка чараш болган. Ол же база солун, оон дараазында ол чаа чүүлдерни база шак ындыг байдалга кылыр болза, база дыка чараш боор аан. А мында актёрлар, бо шии артистери ойнап турар, ырлап турар, ам бис ойнап турар. Ойнавышаан, бис ол бо шииниң база киржикчилери апарган, база көстүп турар бис анда. Ол хаанның аалының ол кижилери кылдыр олурар сен, эгезинден туруп төнчүзүнге чедир ынчаар олуруп ойнап, ол чадаган деп хөгжүм херекселин канчап тыптып келгениниң дугайында болгаштың, хөгжүм биле бо ойнакчыларның каттай ол турары дээрге-ле ол дыка чараш чордуң. Черле оон шаанда-ла ындыг чүве турган дийин. Ол өске чурттарда база ындыг чүвелер турган, оркестр ойнап бээрге шиилер болуп турган оян. Чүге дээрге шаанда фонограмма деп чүвелер турбаан болгаш аан. Ам ол чер дөмей-ле чаа чүве эвес дийин. Эрги чүвениң катап эглип келген болуп турар аан. Чагыштың ам-даа чүгле национальный оркестр, Тыва национал оркестр эвес, өске-даа хөгжүмчүлер каты демнежип каттай демнежип алгаштың чаа чаа ындыг солун көргүзүглер кылыр болза, дыка солун боор. Ийе, ам ындыг-дыр. Көргүзүглерни кылып аптар деп база идегеп, бүзүреп артып тур мен, чүге дээрге ам бистиң министерство, бистиң бо кончуг бо ада-башкыларывыс дыңнап көрүп болур, ам бо дамчыдылгавысты шак ол ажылды эки бичии шимчедир болза, база эки деп бодаар мен. Акша-хөреңгини харамнанмайн, чүге дээрге ам кижи, тыва чоннуң сагыш-сеткилин амырап өөртүр дээн шыырак хөгжүмчү, театр, бо янзы-бүрү аңгы-аңгы салбырлар бар чүве, олар-биле демнежип ажылдаар болза, чүге кончуг солун эки чүвени кылып ап болбас деп. Ой, ам мындыг, ам мында игилдиг чедип келген сен, ам мен дем айтырып орган ышкаш мен, тыва дылывыс кончуг багай, уттундуруп бар чыдар ындыг үе чедип кээр деп чугаалаан, оозун эле, Сарыглар. Чүге дээрге ам тыва дылывыс ам кандыг-даа болза, игил деп эт-севиске-даа болза артып каар боор деп черле бүзүреп артар кижи-дир мен ийин. Тыва дыл черле читпезин деп бодаар, чүгле бистиң боттарывыстан хамааржыр. Боттарывыс келир салгалда кандыг болурун бис ам сагыш аарып тура болган соовуста, салгалдарывыстың ажы-төлүвүстүң ажы-төлү база тывалап чор дээш, ажы-төлүвүстү канчаар бис өөредип каарывыс, бистиң ажы-төлүвүс дээрге бистиң боттарывыстың көрүнчүүвүс боор аан. Ынчангаштың ажы-төлү канчаар өзер, ол ооң ада-иези ындыг деп чиге көстүп турар аан. Ынчангаштың дылывысты черле чидирбээли деп кыйгырар-дыр мен. Ынчангаштың бо бистиң чонувуска дылывыс чидирбейн көрем. Кады ойнап берип көрем че. Чүгле дылывыс эвес, черле бо бистиң хүндүлүг чогаалчывыс, Тываның улустуң чогаалчызы Александр Александрович Даржайның номунда бижип каанын-даа алыр болза, үш тыва ожук дажы ышкаш аан. Ийе. Ожук дажы ышкаш Тываның үш эртинези, эң-не ыдыктыг эртинелери ол тыва дыл, бир-ле тыва бир дажывыс ол-дур бе? Тыва черивис, төрээн чуртувус, оон тыва чонувус. Чонувус, үш. Чер, дыл, чон. Ол үш ыдыктыг ол эртинени, үш ожук дажы ышкаш мындыг ыдыктыг эртиневисти бис кадагалап, камнап, дараазында салгалдарывыска арттырып бээр болза, тыва чон бис деп чоргаар черле артып каар бис. Ам тыва хөгжүм база ыдыктыг эртинелерниң бирээзи. Ол кандыг-даа кижи сеткил-сагыжын, өөрүнчүг-даа сагыжы-биле, муңгаранчыг-даа апаарга, хөгжүм-биле илередип чораан болзун. Тыва хөгжүмге тыва дыл херек болгай. Кады игилге ойнап Ийе. Четтирдивис көрем. Сарыглар, харын ам чугаалаар болзумза, үе-шагывыс база чоокшулап келди. Черле ам үе-шак деп чүвең дыка дүрген эрте-ле бээр болгай. Тыва дылывыс кезээде боору дүрген үе-шак эртип-даа турар болза, бурунгу тыва сөзүвүс, домаавыс, угаан-бодалывыс, көрүжүвүс кезээде черле артып каарынга бүзүреп артар мен. Чүге дээрге шак ындыг ажылды сен кылып чоруур силер, силер кылып чоруур силер. Ынчангаштың ол ажылды черле сула салдынмайн, кезээде шак ол чуртум, тыва дылым дээш, демисежип чорууруңарга ам-даа бүзүреп артар-дыр мен. Ынчангаштың чедип келгениңер дээш улуу-биле четтирдим. Евгений, аал бодуңарга, ажы-төлүңерге чүгле кадыкшылды күзээр кижи-дир мен. Боттарыңарның бодалыңар, сагыш-сеткилиңер күзээшкини черле боттанып турар болзун. Оон чүнү күзээр боор кижи? Тыва кижи аразында чаңгыс чүвевис ол. Бөгүн ужурашкан бис, дараазында хүнде база ужуражыры магат-тыр. Менди-чаагай дидим ам. Четтирдим, улуу-биле. Чаа, эргим тыва чонум. «Чон аразында кижи» деп дамчыдылганың ам кол утказы, шынары болза, черле билип-ле турган ам бис. Дыл, тыва дылывыс, домаавыс, тыва угаан, сагыш-сеткиливис. Кол-ла чүүлдү болза, тыва сөзүвүс, домаавысты утпайн, чаш ажы-төлүвүстү тыва чаңчылга, тыва үжүктерге кызып тургаш өөредип көрээлиңер, тыва чонум. Чүге дээрге тыва кижиниң сагыш-сеткили биче, тыва кижиниң угааны сайзыраңгай, тыва кижиниң мага-боду чараш болур ийин. Ынчангаш дараазында ужурашкыже менди-чаагай, байырлыг.